Agoo, agoo, Niimɛi kɛ Naamɛi. Wɔ ŋmɛnɛ, Niimɛi, wɔ ŋmɛnɛ, efee wɔ fɛɛ wɔ dudu. Nsɛ otsi lɛ, wɔyaba shi. Ŋmɛnɛ, ŋmaa ete shikpɔŋ. Baada, ŋmɛnɛ, ni ba kɔ, fɛɛ shi, agba ma, wa ni hoofeemɔ, fɛɛ. Bom, ŋta, toibolɔi, mɛi ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli fɛɛ, Ga maŋ nɛɛ mli fɛɛ, ale akɛ, kɛ ŋmaa te shikpɔŋ fɛɛ, agu hoofeemɔ. Jɛi, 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 kɛ nibii fɛɛ wɔbu. Daa afi lɛ, wɔhaa nyɛnaa akɛ, nyɔɔŋ kome lɛ, wɔkɛfeɔ dioo. Wɔsumɔɔɔ ni nyɛbaa-use microphone. Nyɛbaatswa lala, abaatswa dɛŋ. Nakai nibii fɛɛ wɔ. Wɔmiikpa fai akɛ mɔ ni baagbo toi lɛ, wɔbaa mla kɛ bo aye. Ejaakɛ kɛ wɔbaaje nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ, wɔtsɛɔ media, wɔtsɛɔ amralofoi, wɔtsɛɔ mɔ fɛɛ mɔ. Wɔkɛ amɛ tara shi, wɔkɛ amɛ sɔmɔ shi. Ni wɔkɛɔ amɛ. Mɔ ni tsuɔ mɔ, ni wɔbaatsu. Afi lɛ, wɔmiikpa fai akɛ mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ koni eye nɛkɛ wiemɔ nɛɛ nɔ, koni wɔhi shi yɛ toiŋjɔlɛ mli, maŋ nɛɛ mli. Wɔsumɔɔɔ wɔkɛ mɔ ko baana naagba ko. Kɛ mɔ ko baagba wɔnaa, wɔbaagba onaa. Maŋ, wɔmaŋ ni. Ga maŋ shikpɔŋ, Ga maŋ nɔ ni. Wɔkɛ gbɔ, ato gbɔ, ato gbɔ yɛ ni. Wɔkɛ lɛ baato. Wɔfee wɔkusum yɛ kwɛ ni baagba nyɛnaa, bɛ nyɛbaashi maŋ nyɛya nyɛmaŋ. Ejaakɛ maŋ fɛɛ maŋ kɛ eku kɛ esu lɛ fɛɛ. Wɔmiikpa fai. Duɛ, Dantu, Yadoma. Dufɔ, Sakumɔ. Dufɔ nɔ, Naa Ewu Yaba. Shɔ kɛ Soo ko nyɛ, ni ji nyɛ. Kɔle kɛ Gbese Afie kɛ maŋ Osu. Ŋmɛnɛ, wɔ Ga nɔ kɛ maŋ Osu. Wɔkɛ Duɛ tɔ, wɔwo nyɛ shi. Wɔsumɔɔɔ gbɛɛ feemɔ. Wɔ, yɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ kɛ ani. Nɔ ni ji enyɔ nɔ. Nɔ ko gba naa wa, daa afi mba yɔɔ. Shi miikpa tsɛmɛi ni ta masɛi fai. Ni Gbawe yɛ biɛ, ni ji ni bɔ eko jo. Eji Gbawe maŋtsɛ biɛ nɛ. Ni fa mi tɛ, tsɔn sɛɛ, akɛ. Kutsɛ ni ta ninejurɔ nɔ. Eji, ya se fioo. Ni Alhaji, kutsɛ Alhaji Adam, ni to mi. Efeɔ mi akɛ ŋmaadumɔ. Asɛbi. Wɔ ŋmaadumɔ. Jɛ blema daa nɛɛ miyɔɔ, ni mayɔɔ. Ni misumɔɔ ni kutsɛ mɛi ni yɔɔ, afi nɛɛ, kɛ Nyɔŋmɔ ha wala, be ni wɔsɛɛ afi baashɛ, esa ni amɛfee nɔ ko yɛ ŋmaadumɔ nɛɛ. Ejaakɛ ŋmaadumɔ ni male, kɛ mina to mi, ato mi 2017. Tsɛmɛi ha nile akɛ Gua ŋmaadumɔ ekome pɛ ni. Biɛ aduɔ yɛ. Shi biɛ ama akɛ, mina akɛ, wɔnyɛmimɛi ko yɛ Ga, ni amɛ ŋmaadumɔ. Nɔ ni aha lɛ ji, as far back as 1950, Gua ŋmaadumɔ, aduɔ yɛ Freeman sɔlemɔ ni yɔɔ Bukom Park lɛ sɛɛ. Jɛmɛ aduɔ yɛ, ni ji Gua webii lɛ. Shi, be ko shɛ, amɛkɛ ŋmaadumɔ kɛ nibii lɛ, wɔŋjamɔ. Wɔ nakai nibii lɛ, amɛjie amɛhe yɛ. Wɔ ŋmaa ŋmɔ, amɛhɔɔ ha sɔlemɔ bii ni ji Methodist bii. Kpakpatsɛ We, two segments, wɔyɔɔ lɛ. Wɔyɛ gbɔbilɔi kɛ sɔɔlɔi. Mi ni ta shi jɛ sɔɔlɔi anɔ, kɛ Kakadann nɔ. Kutsɛ ni ta masɛi kɛ gbɔbilɔi anɔ. Nakai nɔ ji Gbawe maŋtsɛ ni ta ninejurɔ nɛ. Shi akɛni amɛsumɔɔɔ tsɛmɛi ahiɛ ashwieɔ shi wɔ. Amɛjie ŋmaa ŋmɔ kɛba Gbawe. As far back as 1950. Eyɛ woji amli ni yɔɔ. Wɔbii lɛ aduɔ yɛ. Wɔyei babaoo ji mɛi ni amɛyɔɔ biɛ ni amɛbaduɔ ŋmaa. Wɔyoo ko ni etsɔ esɛɛ, atsɛɔ lɛ Obolo Afia. Lɛ ntsɛ, minyɛmi aloo mi cousin Naa Kwale, atsɛɔ lɛ Kwale Fire Service. Amɛfɔ amɛ yɛ mi, ni aduɔ ŋmaa yɛ biɛ, aduɔ ŋmaa yɛ biɛ. Obaanu mi shishi. 2016, ni ajie wolo kɛha amɛ, traditional council stop amɛ akɛ. Originally lɛ, Gua ŋmaa biɛ aduɔ. Ni ji Gbawe maŋ nɛɛ. Gua ŋmaa ŋmɔ ni amɛ create yɛ Onya Tsoshi, yɛ Palladium, they should desist from it. Ni amɛ join Gbawe, ni adu. Shi efeɔ mi akɛ amɛ join kala amɛ. Daa afi lɛ, amɛyaa ni amɛfeɔ. Efee bɔ fɛɛ bɔ ni mafee. Misɛɛ nɛɛ tee police, police fɔ mi. Police, Jamestown police commander. Ni ekɛɛ mi akɛ enɛ is a civil case. Wɔkɛɛ wɔhiɛ wolo, 2016, ni akɛɛ amɛkadu ŋmaa. But esa ni akɛya court. Ona injunction ni akɛma amɛ. Ni mikwɛ akɛ amɛbaafã ni amɛdu ŋmaa lo. Wɔ ŋmɛnɛ Hɔɔ, Niimɛi aHɔɔ, Naamɛi aHɔɔ nɛ. Mitsɛmɛi ni to mi, amɛta mininejurɔ, ni abɛkufi. Mikɛɛ akɛ mikpa amɛ fai, mitsɛmɛi ji amɛ. Amɛha wɔkɛtsɔ mla gbɛ nɔ. Ejaakɛ Ga fite, mɔ ta wɔsaa bi. Shi jeee nɛkɛ akɛbaasaa Ga. Jeee nɛkɛ kwraa, kɛ nɛkɛ lɛ bɛ yiŋ. Loo mikpa amɛ fai, koni amɛkɛtsɔ mla gbɛ nɔ. Koni amɛkɛya court. Ona, ejaakɛ minu ni sɛɛ nɛɛ mɔ ko wie akɛ Obolo Afia lɛ, lɛ hiɛ ŋmaadumɔ lɛ kɛba Gbawe maŋ nɛɛ mli. Ni be ko eba, lɛ nɔ ekɛ ŋmaadumɔ ya. Efee mi nakai akɛ Obolo Afia, jeee lɛ hiɛ ŋmaadumɔ. Ŋmaadumɔ adu kɛjɛ jeŋ sa. Ni 1950 ni akɛ ŋmaadumɔ ba biɛ kpa shi akɛ be ni abɔ ŋmaadumɔ, no mli ekolɛ afɔ lɛ. Ni ŋmaadumɔ jeee nɔ ni. Shia fɛɛ shia kɛ wɔyɔɔ, jeee wɔyɔɔ kome ayɔɔ. Ayɛ Buaŋa, ayɛ Afiɔkɔ, ayɛ Ofobi. Wɔyɛ srɔto srɔto, no, Obolo Afia ŋmaadumɔ, jeee Buaŋa ŋmaadumɔ, jeee nɔ ni. Ni ekɛ ŋmaadumɔ bashi biɛ, ni ekɛya Ga. Ni ya kpe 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 la, dabi. Wɔ mita, yoo bo.